Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Sniawbhalang Dhar, ha ka 22 tarik Naiwieng u la plie paidbah ïa ka jaka jngohkai pyrthei kaba don ha ka shnong Wahiajer, kaba la tip kum ka Pdeiñ Mookhim Tourist Spot Wahiajer. Kane ka jaka kaba heh 55 hektar la ai sngewbha da ka dorbar shnong Wahiajer sha ka sorkar ban kyntiew ïa ka kam jngohkai pyrthei ha kane ka thaiñ. Kane ka jaka jngohkai ka don naduh ki jaka ïalehkai jong ki khynnah, ki kulai ban shong ki paidbah nalor kiwei kiwei, ki ban pynbyrngia ïa ki nongwan jngohkai. U Bah Sniawbhalang Dhar ha ka jingkren u la kyntu ïa ki nongshong shnong ban long kiba don ka akor ka burom, khnang ba ki nongwan jngohkai sha kane ka jaka kin rah ruh ïa ka nam ka burom jong ka shnong Wahiajer. U la ban jur ïa ki nongshong shnong ban pynduh noh ïa ka mynsiem at nud bishni iwei ïa iwei, khnang ban phuh ban phieng ka shnong ka thaw. Ha kane ka sngi u Bah Sniawbhalang Dhar u la pynbna ruh ba lada un jop biang kum u MLA ka thaiñ, hapoh 10 snem un wanrah ka jingkylla ha kane ka jaka, da kaba pynlong ïa ka kum kawei na ki jaka ba pawnam tam hapoh Meghalaya. Daw mih ko ei wai ka toilet, daw mih ko dai dukan kwai dukan bathi ste. Kani to ong i ka to business, the business houses. Taw em bha i to ïoh i ka chnong ong business houses. Kan mo na duk mestep man kawi, i kam yong ki chnong Wahiajer, ki wan gu em ha kani ka thaw. Taw tip bi ka mon welcome, sia ki nongwan na wan na jngai ong ki, kam gu tu ka thaw hap lai biang sai sin. Kan mo bai tæ. Kata to a part of tourism awareness program. Ïa thaw no man wan ki nong tourist ka soh bor ki tæ kini pisa lu tæ, tang kur rich tu tam wan ni nong ka bru. Kam tæ nong. Ma ile pa ki delegation sa Thailand barabo, ile pa ki delegation sa Dubai. Ïoh ai ki training ïa phi. Ïoh ai ki training. Ïoh sa sarong do khana ïa phi tu ka si cherry blossom. Em ïoh nga u sa Prestone wa u CM chirup lang u di. Chonduri, ile chonduri. U tom u bek festival ïa wa kwah ïa wa pun ïoh ile em blang wa kini khon khon ruk yong i. We are a part of your enjoyment. Em u chi pa u dang join nang ñiaw si u he military lem bakram li bertu jo. Mana jan kut ka program dap kharar sten dong yong a. Tæ kam kani ka chnong ju ïoh chnong ba ïa kat kat ni sa man ni ka bru na. Ong ile sar hi ïoh mi. Ong la dun ni po ïoh nga pai donhi ïoh. Dap ka polo smam na khnia ka polo. Ïa chal la wa kan thai wa chandang kam hi bu ïa bi. Tangwa sa suk du ome wa le khlem ma kor ïa kan thai wa tang di wi le. Hap rak anu ko bor man liwan chi del hi mestep man ka wi no. Ïoh bi. That is discipline nong i. Enjoy at your own cost. Don't hurt others. Ong wai ni u dep lai party ka khono ha Delhi po Connaught Place, kat wan ngu dei yam ko chrot chenrang ka nong i. Mane ni Shillong ïoh pe kat kat ni em burom kini ki bru. Saw jrong ngu da ngal ka nong mi khmat yong mi khalia ka na bi. Tæ ni wa mudu ong ha ki Wahiajer kan mo ka mon u pdiang ka mon u tip hi u burom mi ki nongwan ha kani ka thaw. Ïa u khana parom ki phi mane liwan ki. Lada pakla bu ai di khubor wasi u khana ka bri bi wasi. Lada stad wai bu bha u khana parom bri bu bha. Kano ka mon mi ata. Kani nga to ka tourism industries. Mper miu le sender ka ma kwah ka chnong. Tang u perchang ïa wa nga ïa wa he kat wa ïa wa la u MDC yong i. Ila u dami. Miu pynkylla ka pyrthai du chimit armit. Wa da hini ïa po chisnem la kani da kylla ko to ka jingkyrkhu yong Blai kani. Ma dei bor yong bru jan miu le bro ini. Miu le ma dei bor yong bru. Nei ba mana dei ka chna ka ti ka four lane. U khut o wan wai da u chief minister ka fast four lane ha Meghalaya ko poi ha nongkyndong. Ta ka tu ka sngi u host program ko he ba u chief minister wa u wan la hai ni thaw mani. Kwah ka order tai ka sorkar u yoi ki kan ka thaw man ka. Hai ti por u propose ki medi hai jo i por. Ka jingskir ba pol ni wan tourism minister u da dei plan ni ka blueprint dem si bahai em ka change ministry ka liang minister hap sedang wan tu di deng atu. Tæ kani to kan mo na dum step man ka wi. Ham khang lad ïa ka tourism committee u le ko. Ai ka ka mo kwah kan ka thaw ye kwah ko. Jan da saw thu bi ye mo do. Taw ka chnong control ko mo ja burom ka chnong ko maya ka yong i. To nam to na kam tæ. Kam tæ so man. Ai ka du wa kwah. Tangwa i burom yong ka chnong Wahiajer mo ja i tæ di kwah i kam ko he bro ja. Lada pakla du la lu ti ni ka thaw raw set ko. Kani da pelut da pesep hini na ka chnong ka sorkar. Lada i man i kawa jrong jingmut, kawa jrong pyrkhat, lada man i ki, ka ding pyrkhat kawa cha jngai, daw sep kani ka sep ki waheh kawa da buh i ini kani ka chnong wa maya ka yong i. Tæ katwa kamtæ em phær. Lada em ki won ki won kawa sngewthuh sar le, nga u e phi ka assurance, ka u MLA yong phi, ka u khon yong ka chnong Wahiajer. Ham duh thiah ini waroh nga jan, nga ka u nongyalam, ym kwah ka u yalam ka chnong o chooh jahburom jan. Bun sien nga kwah ka u yalam ka chnong o, u em ka hakhlieh duh. Tæ kon tu si nga kwah u em ka hakhlieh duh. Itæ toh jingangnud ka u nongmihkhmat phi. Kamon li pynjahburom i ka chnong yong nga, lo pyrkhat phi le. Tang kani kwah u pyrchah ya phi wa, dani chakhmat. I won iwa thut, em um saw clear phi wa toh wan ka thaw ini. Ym phær, ya chem u tourism committee, ya discuss u ki si chnong, i won wa toh pynbha i, u pynbha i. Boi em sket wa toh pynduh lem phær itæ. Yow pynduh i se du saw thoh lang i lo phær. Tangwa kynmaw katwa ye phi man ko heh mynsiem. Yow ku, yow dap, yow biang ini ka chnong ka thaw yong i. Ka stadium hiti ko dem cha ka dawai ka luti ya ka sport sector. Yow waroh i khon ka state ka North East waroh kawi. Wan sa ka tourism ini ka tu khana phi. Kynmaw mynstep man kawi. Katkam ka census ka data kawa yoh o, ki non-tribal kawa lai chnar tiang Tampel man ka sngi toh 120, 130 kari chi sngi. Tæ manda bi mynstep, complete mynstep kawi, boi ka heh ba ka signboard dai, "Way to tourism, Pdeng Mukhim." Waroh sku ki phi man li pai yow em chite ne. Kamtæ sa mut ki. Man na poi yong ki bia tak tak ka pyrthai kam katæ bia ini hap sah toh mar met ne. Yow katæ ta hap phone ni ki no wan. Hap tip i ku pynbeit, hap tip i ku attract. Tæ kani waroh u ye u leh toh, di wa em i kawi ka jingmut. Lada em kawi ka jingmut, ym poi chawon chawon le. Tæ katwa kamtæ ni man ko ka official inauguration. Haju i por ka mong i waheh man toh kom mini fit tom phær. Yul ti u mi fo katwa mi lo pyndap ne ba ka tang bun kam ni kom kam. Kam tam ko hakhmat duh toh ka resort, dei ka tin phareng. Dei yong Pnar ong ki man in ong ya ka hotel toh, ka hotel, ka yong hotel sah ki. Katæ jan u kyrpad dei ka chong lam bakla dei mo blueprint. Tæ katwa wan sa ar tylli tylli manda yoh ka sdang tre. Ini ka government an yoh pai tang bun ku pynheh ba kamai chwa este. Ni ba ka tu ki dur ku pynyoh hini na kliu ma biso ni ngan tu. I leh khut bia ka Pdeng Mukhim ne na. Tang chi ba du pynyoh i mi hitai dur toh em ar li ki mo. Ka du la ye ko mo lai khut ya Pdeng Mukhim ne. Tei tei daw. Em i jimut ko ka ma. Tæ ni tei daw ka tæ dang pynlai sok ste ani. Tæ daw pynlai waroh ni sok support di kawa yu. Kini man kam island. Ni tu toh ka rivers ni man hali. Tæ yul ti jan hapoh 10 snem mong smat wari yam ye pthan. La dang jop bun sen ga. Tæ di um jop tæ lai la ka jong different question. Hapoh 10 snem da yoh kamwa mudo phi kynmaw wa. Ka new man ka toh, ka new tourism industry yong ka West Jaintia Hills waroh, um toh ka yong ka Wahiajer. Katæ u ye ga u leh toh, di wa emlang i du i wi jingmut. Lada em ar li jingmut, wai wa em la daw duh i. Naba kani ka duh u suk ko phi ka yoh swa. Ka duh tu ko suk ba tæ, ka pyrsi tu ko suk tæ. Ka yoh swa. Tæ kat ka chnong yong i ko dem 11, 10 hajar ka population. Em i sa ka jingitylli. Em i sa ka jingimaya. Mem u duh phi tang i wi le. Hane bun sien i jo ong ki, mane u nongchun na poh yung nai tæ mchem tri o. U na lai than i bu protect. Mane na poh yung nai tæ mtip ya dung ka pon i, katæ nai tæ mtip phi wa tim tong au tip. Tæ kani hap kynmaw phi ka da miet na. Tæ khublei chibun, ya ka chnong Wahiajer ko maya ka yung i, ha ka jinglam yong ro ba song, wat ka tim yong o. Tæ da yoh ka wai ni finally ya kani ka official inauguration wa. Na du mynstep da man ko kani ka tourism spot u da tip da ka sorkar. Daw pha da jingthoh im phær nga wa ya tourism committee. Yow yow ni move scheme direct ka sorkar le, lamba kani ka place recognize ka sorkar. Tæ wei phi du ko wi ka assurance na ka liang bi nga. Dang bun ba u lei tangwa saw bha toh hap ya cha phi. Mhau chan palat phi, yam toh i u le wut, ya man bha ni wa, ya saw si prai. Tang kani ka surok u na wa le. Ai khublei yow ma kmen u chairman yong ka tourism committee. O pulut pese waroh katæ, nto nga le. Katæ na wa katæ ko yow bagi. Ten tun da ra nu pan surok na ngan. E katæ tæ ba pan u heh chnong se u chairman da ba yu tæ. Do pan u heh chnong lau pan se. Ne ba u heh chnong le u wa chke tæ nto wa tlot de ke tlot bi o. Kat ka chnong Wahiajer control da kwah ka so kti le u le. E, yung ti ni member le, ini waroh wa ye man toh saw suk o khana phi, em ki pli ki member ko ero chet, yoh chna ti ki pli chet, em ki member ko ero mo block le saw suk khana phi, em ki member ko le no dei bor si le. Itæ sa kwah lo kre. Tæ yulti waroh yo kwah i, kwah je daw man ko jan. Mong di to, ka cleanest village o mi ga to. Ha ko wi kisi kwah u man ko ka Golden Village, da ka mynta ko, ei ki, ei kan, ei kon kendo kelot, kyong i khnang Europe, yo ka pli u kamai ko ji. Kan mo thaw chong o. Pyndu cha, ye ye choni ye daw pi. Waroh doi u daw yo bai. Tæ da pakla phi nai. Em em le, daw do. Khublei chibon, khublei chi hajar wa phi.